Hast du daut mol jemoakjt, daut wie aus Menschen, wie jleichen emma soone Dinja to wälen, waut ons woaren leichta sennen? En aundre Wieed jesajcht, wan wie ne Wol han tweschen dit, waut doa schwoa es, un tweschen dit, waut doa leicht es, dan well wie leewa dit doonen, waut doa leicht es. De Uasoak es, daut wie jleichen, eent es, jleich wie nich Jäajenstaunt, un wie jleichen oba uk nich de Jefeel, daut ekj woa nich kjennen vollbrinjen, waut ekj saul doonen. Ooda ekj well nich vespälen en de Oabeit, waut ekj mie ha nenjelajcht, sonda wie wellen leewa de leichte Entscheidunk to nämen. Oba de Froag es, es dit emma daut rajchte Dinkj to doonen? Es dit, waut wie sullen doonen? Ooda sull wie noch mol daut Dinkj wälen, waut doa schwoa es? En ieeschte Korinta Kapitel 16, Varsch 8 un 9, doa sajcht Paulus es dit: Oba ekj woa bat Pinjsten en Efesus bliewen, wiels mie es doa ne Däa opjegonen fa ne vespräakjende Oabeit, oba doa sent väle, dee jäajen mie sent. En aundre Wieed, waut Paulus hia sajen deit, es, hee haft ne Jeläajenheit jeseenen, wua hee kunn wälen, waut Goodet to doonen, oba de Froag es, es daut leichta dit doonen, ooda es daut schwanda dit doonen? Un hee sitt, doa woat väl Jäajenstaunt sennen, doa woaren väle sennen, waut doa woaren jäajen am oabeiden, waut doa woaren schwoa moaken, daut hee de Oabeit meist nich kunn doonen. Dan wält hee sikj, waut saul ekj doonen? Saul ekj daut tochloten, daut woat leichta sennen, ooda saul ekj daut doonen un weeten, daut ekj woa Jäajenstaunt han? Un hee sajcht doa soo gaunz kloa, hee sajcht: Ekj woa hia lenja bliewen, ekj woa hia bat Pinjsten, woa ekj hia bliewen. Un wie weeten nich, woo lang daut es, oba en eene lange Tiet. Dan woa hee doa bliewen, wuarom? Wiels am es doa ne Däa, ne vespräakjende Däa opjegonen, toom Goodet doonen. Un hee moakt sikj reed, daut woat schwoa sennen. Un soo well ekj die uk Moot toospräakjen. Veleicht hast du ne vespräakjende Däa, waut die es opjegonen, toom Goodet doonen. Veleicht kaust du dien Noba halpen met waut. Veleicht kaust du waut aundre Lied halpen. Veleicht kaust du wäm goot Moot toospräakjen. Waut emma daut mucht sennen. Veleicht hast du bloos eefach ne vespräakjende Däa opjegonen, un du weetst, wan du daut woascht doonen, du woascht Jäajenstaunt han. Oba ekj well die Moot toospräakjen. Doo daut anyway. Ekj sie Henry Redekopp fa de Korte Aundachten.